Ompa ya kualtikin kuamachili, huan kimati tleka kilia. Noaltepe, nohuampoyohua, nama ni tonal matimatikaya. Ayikana moneki nika tikamatise, ne sekin masehualme. Ika tikamati, Salinas de Gortari, se tlachteketl. Tikamati, Vicente Fox, se tlakajkayajketl. Felipe Calderón, ax timati tlake más ika tikamati. Huan nojki nama tlen ama ni takichika, nojki ax timati tlake ka tikijtose. Ax tikchilia tojuanti, ke kema nepa kampa kinemaka nopa películas tlen san tlakopintli, tojuanti yoyok, tlen tikoua, hasta tojuanti tikmaka cuenta de que tojuanti tlen tikchilia, tlen tojuanti tikchihua. Tipoleukachihua ne seki ne masehualme. Kenke nokonito ini tlamantli? Kenke nokonchili ini? Pampa tojuanti, tojuanti tlen ni timasehualme. Kema se telpokatl mokochisolo, yohui kualkantsi kampa momachti, ma kipanoltilika nopa tekitl tlen ya kichihuaski. Axkana nojki elika Salinas de Gortari, ax nojki elika Vicente Fox, nojki. Yeka moneki nama, como tichampoyome, matikitaka ini tlamantli. San nojentsi nojki nokontenkixti ini tlamantli. Na nihuala ipan nopa, naja ipan noaltepe, kampa na nimomachti. Nikinpixki nomachtijkahua tlen nechmachtijke. Ax na como tlen moneki. Ax na ken tlen monekiyaya. Kema na ninekiaya nitlanankilis, kema na ninekiaya nojki nitlatempalehuis, como ax nijmati keniki moijto ika español tlen nopa kamanali, nechmajkahuiliaya nopa tlakatl ixpolo. Nechchihualtiaya ma nia ma nitlachpanati ipan ne tonalix. Huan kenke? Pampa totekichika ax kipia ika tlen techpalehuis. Kema seki tlen tohuampoyohua kuatsatsi, kuatsatsi, pampa ya tlakalakijki Rafa Márquez, tlakalakijki Cuauhtémoc Blanco, se nochampoyo ya mochokili ipan ne tepajtiloya, pampa se ikalpixka ayikana kihualmaka tlen ya kichiayaya. Kema se masehuali iixteno momanilito nopa refresco Coca, na se tlen nochampoyo momanilito iixteno nopa pilatsi tlen kipitikiski ipan ne pilameltsi. Kenke? Pampa ax kiaxilia no se mokouis se Bonafont. Huan yeka, nama ni tonal, tojuanti como tialtepeme, tojuanti como titelpokame. Ya ni tlen na nikitstok, ya ni tlen na nipanotok, ax nikijtojtok hasta nama. Nokonijto tlen na nihuala, nokonijto tlen na nikita ika noaltepe. Huan yeka nama ni tiotlak, kema tiasiti ipan mokalijtik, xia xitlahua kampa eltok nopa teskatl. Huan xikajuati inon nopa masehuali, xikiliti: Ta tikpia tlajtlakoli, ta ximopatla, ta xijchihua nopa inon nopa tlamantli, huan kej ni kualtias tieliti se altepetl kuali, se